saking Tantra Kaya Bukian. Niki ngaturan panegep. Inggihan sesolahan calon arang kategepin antuk watang-watangan matah mati raga. Ring sajeroning pamargi calon arang nenten titiang malih nyelasan, nenten titiang malih nyumekenan. Sampun akeh ring YouTube, sampun akeh sang ida dane sane seneng ring calon arang, sampun akeh dijelaskan oleh Pak Mang Gases. Tenakne ring rahina mangkin titiang jagi nyumekenan ring sajeroning pamargi wewatangan matah ring sajeroning pamargi calon arang jangkep. Napi ke sujatian wewatangan matah punika? Nak pang kenken misi watang-watangan matah? Kan kenten nggih? Pang nyak serem saget, pang nyak kadena sakti saget. Kan kenten? Inggih, titiang jatine titiang Nang Ayan Bukian, titiang lekad mara dibi, yen orang titiang serem, nak titiang bagus. Yen orang titiang sakti, nak titiang ten nawang napi. Ring sajeroning pamargi pacalonarangan mategepin antuk watangan mati raga, makajatine ya wenten pamargin Ida tedun napak pertiwi, wantah pamargin Ida pacang nyomya ring sajeroning buana. Nyomya swadesa, nyomya pradesa, nyomya kayangan nika ring wewengkon Buana Agung. Di dunia besar, di alam besar, Ida tedun napak pertiwi mrastista ring sajeroning pamargi reget sebel kandel leteh geleh pati leteh ring sajeroning Buana Agung, nika ring kayangan, nika ring desa, nika ring sajeroning buana. Mangkin wenten kategepin antuk watangan mati raga, satmaka patuh cara HP. I manusa kaoban dumun gunam rajas tamasnyane. Ane madan Sang Hyang Sabda Atma. O papat atmae oyongan malu, itu bahasa seremne. Nanging ring sajeroning pamargi ilmu pengetahuan mapan yen di Bali, iraga ajin apang mamuja ane madan Sang Hyang Aji Saraswati, pang iraga inget mawinten. Apa ane madan mawinten? Mawi kinarang ae, enten kinarang sadar. Sadar bahwa segala sesuatunya harus sesuai dengan ilmu pengetahuan. Tuh, ane madan nak mawinten, ya ada nak mawinten nyerem-nyerem, tuh berarti dema sing mawinten. Karena tetatab anak pangalang, anak mawinten ada ane madan, ane paling cenik katebasan Saraswati, yen ane gedenan ada tebasan Panca Saraswati, kapangalang antuk banten gana. Saraswati kinarang ilmu pengetahuan, Gana kinarang kebijaksanaan, yen ada nak makucut puting ngaku mawinten, kewala bikasne nu ane madan ninggal Sang Hyang Aji, sing nu bijaksana, to berarti pawintenan gagal. Jani, ada ring sajeroning pamargi watang-watangan matah. Saget ada nak ane demen ngaku bisa, ngaku sakti, ngaku prawira, ngaku nawang ane madan pamargin Sang Hyang Sastra. Yen misi watangan sing misi ngundang jelek kone, ten kenten? Nah, tiang mangkin pang polih masih ngundang nanging tiang yen mangkin. Sira sang anglar ikanang diatmika, ikanang wisesa, darma pangliakan, darma kawisesan, darma apa ja. Kewala yen ninggalin ane madan Sang Hyang Darma, ane ninggalin ane madan ketatuan, ane ninggalin ane madan ketentuan, uger-uger, nu demen misunang anak, nu demen mapi ririh, mapi sakti, nu demen memvonis, menjustis orang tanpa pernah mencari tahu kebenarannya. Ane keto-keto apa aja gelare? Liak aja kone mai. Yan ada mirip liak di sawewengkoning Payangan. Da nak joh-joh malu. Yan ada ane demen artine pada campah ring pamargin Ida Hyang-Hyanging Betari, titiang nunas ica ring Ida Hyang-Hyanging Betari diriki ring Dalem Jemeng, mangda Ida swecanin. Niki sangkaning pinunas titiang, mangda iratu sané micayang pamidana, mangda sida trepti ring sajeroning pamargi i manusa nglarang ané madan darmaning kauripan. Yan mara batek bani kakuk sing bani saja wanén, yan seken wanén padidian, paturu didian, titiang di sema yan mapalu awak titiang tan purun karena ada hukum. Yan seken saja wani mangkin getek karinian. Alih titiang di Bukian, takén malunan adi titiang apa itu dané. Takén nyén jog kat guru tekal. Yan ada mirip seken bani ring Setra Bukian, titiang iring ring setra dija tiang iring. Kéwala pang seken ané demen misunang anak, ané nu demen joh kén ané madan Sang Hyang Tatwa, Sang Hyang Sastra. Kén tatwa sastra ané joh demen mapisunang anak, mirip misalné ada balian, ada nak teka. Orang mémén aé nyakitin, orang pisaga nyakitin, kéwala sing saja seken. Buuk naan das makeluarga, ada kelas baliané kéto mai. Titiang pintonin dados. Ada ané nyenguhan Darma Weci, ané ngorang Darma Weci jelek. Nyén jog ngorang Darma Weci jelek? Mai, titiang iring mapitutur dadi, matimbang wirasa dadi, artiné pada ngédéngan kabisan dadi. Kéwala, yan Iratu Ida Dané sang nglarang wisésa, sang nglarang sastra, sang nglarang diatmika, sané nurutin uger-uger, ngiring sareng-sareng. Sareng-sareng mit ring sajeroning pamargi dué ring tradisi ring Bali, mangda tetep jajag, mangda tetep pageh, mangda tetep jagjag. Kénten sinasih tiang. Mirip ada liak. Artiné ning nyalanang kawisésan bisa ngidupan matiang, bisa nerangang ngujanan, kéwala pang saja. Bangunan sep watangan titiang niki yan bangun saja ban sakti. Yan sebalanu, do bang bangun, copét atmané, copét gunan rajas tamasné, jeg titiang ngejang, sing sida bangunan watangan tiang puniki, saja sakti, titiang kal maguru mrika. Pang sing ngolah mawatang-watangan bangké loncat, sing ada gunané. Sing seken ada restart, yan cara HP dilah maidupan, sing ada restart nyak sing ilang spamné, sing nyak ilang sampahné. Yan cara HP restart dimatikan dulu, semua sampahnya akan hilang. Kan kénten? Oké. Dados, titiang malih bos yan ampun usan. Wénten nika akecira kidik dados. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sinami, duaning ring sajeroning pamargi niki sampun nyandek ring sajeroning galah. Titiang nangayang Bukian menawa liwat antuk titiang matur, langkung antuk titiang matur, sané menawi makada Ida Dané sing arsa ring sajeroning pamargi titiang, titiang lungsur geng rena pangampura. Nanging niki maka kawiadyané nih. Niki ring jagat Banjar Griya sampun sida nedunan Ida Batara karuntutin antuk prasita Buana Agung katekaning prasita Buana Alit. Nika sané mawasta Calonarang jangkep. Ngiring. Patuh sakadi kramaning wong adiksa, wong ané kal nglarang di madan dué jati misi ba dadi bangké kéné misi. Kéwala yén saja kén dadi bangké kan sing tawang nak liu modus masih sulinggih jani. Kénten. Ngiring sané yakti nglarang ané madan darma kadiatmikan. Kamahaikan kawisésan ané nu demen lempas ka Sang Hyang Darma, bintang ja kenah titiang sing mawates. Tak berbatas, bintang ja kenah titiang saking Bukian. Adan titiang nangayang Bukian, titiang saking Banjar Legu. Jag alih, WA, telepon, aduh. Niki wénten semeton titiang sareng sami, niki wénten batangan titiang Kadék Belék, mangkin manten candang titiang ngantos ring rahina mangkin manten. Yén titiang bintang jak kayuné, kalu né demen ngaé ngelek-ngelek to. Ayo gaskan kénten. Ngiring kénten ampun semeton titiang sareng sami, titiang lungsur mapamit. Tadi titiang antuk Parama Santi. Om Santi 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 Om.